Ogo ado, tar nunger otsü nung, arju nungertemi kodaktsür ka apuba indang otsü ka lir ama do. Ado, ado ka lir ya. Agi dang. Arju kümaji. Tsüki ka lia ja. Iba tsüki nungji naro, yajam naro tar kanga jungur ha abunga. Aser iba naro nungji aruji aonung, aonung. Kodaklar ji aruji. Naro nungji, naroji pechir wor ha lia ja. Aser iba naroji aonungji punga atok nunga, anepdangjibo, yimya ha lia ha. Tang naroji kanga ha habuba tioji. Taji at ya, naro ya, kari ha pejam ya. Taji, kodang ha peja ha nungji naga jadi. Ta dangji. Aya tem nungji, kodaktsür ji aruji. Naroji temenung atsüka kenden na peja ha lia. Tang parnoki jua jingur. Parnoki ajiabu tsü atema jua ya, aya tem nung aruji anoki. Tendong ka donga. Arju nunger ajakji. Ki kaka bena arur jagi hambanger atsüka tatsü. Ar shitakba yamaji. Konung jagi hambanger atsüka tatsü. Mapang shitak nung aya tem nungji kodaktsür ji aruji. Naro nungji naro apu tia aru ja. Anungji parnoki atsüker panga lidang aruji to joko. Keni, tembi teba lir ji to, prong, ta pei yatsükba jiji hamnüka yutsür, kodaktsür ji aru awa ya. Ta sendangji, tesüka pushi aja parnoki. Parnok ayuka to, yirji ketang pushi. Koda asü ketang ato, ta jembi aya, joko asenok kong nunga arju tambu hang lir ji, pa nem agidaktsü ji. Bala ji arju tambu hang nem ji agidaktsü ja. Ta joko kobi meli tanaji lir, tanur tubu janoka angu aya. Alia, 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 tanurji ngur, inungtsüji, sentsüji, tangar mahaoba ti, health ja kanga majung kongra, kongra wa ja, joko, terbangtsü majung. Tenela tebu hang tetsü na, ya, tawa haka, tamang ya kanga majung ya kongra war to, ya kechi koda ha ya, shiranga maha. Aya, ni, teti ajiba, chiyongtsü ka mashir ya. Iba jagi ni yamai kongra to. Aji koda asütsü, anu, ai, na. Tetsü nunger dangi, tenuang. Tebuang tetsü to, tebuang tetsü to, tanur to ngur kanga kongra wa ang na kechiba ita kongra ta shi nungi, teti ajiba chiyongtsü ka maja. Tetsü nungi dang ngur, ashi mishe benur dang. Ta shi nungji uni ya ni aji ya benur to, ta Wagi tenü dang ja shia ja. Taji tenü jagi meteta tokba ti. Aya, sabang ni kor na mali teter na bu. Yimdong ji kan rep danga waliang ta shia ja. Ta her. Tangar dang ji kudur nemtsü lia ja. Kudur nemtsü ji ta ao ta. Kudur nemtsü dang ji tantsü jagi. Identsü takandak ka nung teptsü teper, nisung teka. Amji am, ampu amla her kanga junga leper yujaka haja. Aji, tububa nemji. Ang, kudur nemtsüko, ta her nisung tebenji, aleper agütsübaji. Ya, pa matong tashi ta, hala mano, lendang. Ai, ta her, kuji usha bu nao dangji. Ai, tsüngpiu zan na yokba ja. Tetsü aji, ta, tanüker yokba ti ji. Aoka hala shia ta her. Tang tsüngpiu zan na nemji. Piu ti yokba ti. Nüka yokba ti. Pai sala dang nenoki ata shang mano, ta oji shir yokba ja. Pa kanga reprang lir ji to, terbanga ha to. Taji len koka oli. Aji halatsü, tungrak hala ma hali. Uyala dang ashitsü. Uyala dang ashitsü ta, ojagi ha shia ja. Anua ta oli, ojagi ata shili ta dang ja, chukupa mahala ta. Joko tetemji mahalai, ki tonger, kinungtenemji agütsü ja. Wa, Penu yo guardian ngao ya ai, ta kasa. Tabang nabo tebu hangji pungur kimai kelo ta shia ja. Kodak tsürla tebu tejagi. Taji ya, ya lang. Pai pila me. Hai, tahar, tanur ji punglu ka puna ma ur. La ha kishi ji ur, kishi tabung nung ya atsüker bang ali ha ja. Ya talep ya kichir ya ta, hala dangji, tenela ji talep ji hala dangji, tetsü temer yokba. Iten ter takanük ka nung teptsü tu tepa lir hala aji mi nung tsükli, chili, mi nung tsükli, chili ta anguba di. Aser aji chia, chia, chia. Tenzüji tajungba, tajungba küma aruba di. Nisung shi ajirba di oji. Aji arudangji, ko pa yaji tesemba tsüka ji tsüba di. Aji teter tebu dang ashi akuba. Pa, tetsür ya armin nung ani tuba. Ni makiza. Ni ba tetsür makiza. Kuji ba ji to, tanung ai uda makiza. Tebu dang ji aji ataka mashir. Makiza. Ni to, tan maha, na, tanur tila lir ji, matem ja to. Ai, ta ti nyak ma, ta tebu ya shi nung. Ai, dokwa, ani wa. Ta shi nung, tebu ji ya arem shi wa men ke nung ani dokwa nung ja dokwa ja. Ai, na shi ba ma, ani dokwa dokwa. Tao tana. Iba o nungji tanur ji kanga ji ba ya. Seng mengtsü ajab tetsü mali hang tu. Taji tebu ji kanga ji ma ji. Joko tebu hang tebu jagi bu shira ha. Nuru kanga ji ma tem ta kuti. Taka shira ha ka ni makiza. Padok shi to. Tepa hango ba ti, taji uba uta, tebang tetsü tu tanyu jang tu nai kong ani dokwa ta shia ja. Ya shia to, ta haru ta pa, par jaba hua shia ji to. Arem jagi, men jagi bushi ao, bushi ao nung, joko, sungkulak tur, külen memchir tejak, külen ulu tejak ta tetsü pa soka tener. Kudong, kudong, kudong ta aha tena ngua ja. Taji tebu ji kanga asak shimur ngua aokar. Bu marur to. Taji ya joko marur ta ya. Tebang tebu dangji, par tanur dangji. Ni tu shitak pa tashi yunga nung, sungkulak hi tur külen memchir tejak, aser külen ulu tejak ka maha ta tener. Sungkulak nungji kudong, kudong ta jashia ha tena liji. Ni yutsüra ruka ya, ta tebu jagi ashia ja. Taji joko kechi ashi tu madok to. Tanur tila jia nir. Kanga timtem alia ta. Iba tar nunger otsüji ya ta hajim ja lo. Ta nungu bula nungri tan otsüji mulung tang tsüka ya me ashi. Ai, nenok, joko, tetsür shili, tebur shili, kiba kijem tenung, kibong aküm tsümbawang nung, ya kichi kidong, ya par kichi jangben. Aser kichi nung yaro. Asüngdang teba, kidong teba, wa tsübur, tsübur, tsümbi, tsümbi. Aki nungang tumo tsüka tashi. Nisung tapi, tapi, asubur jung her. Kidong mametet. Aser par jangben kechi lening ara mametet. Tetsü tebu mametet yimdong nung ajurteba. Tapi kiba kijem tetsü tejembini. Kibong takümni. Tesüiba maji lendong ata lokwa lir. Asa shi na ruati. Arju nunger Kotaklar na otsü nungji, tan otsüji mulung tang tsüji bula nung la ta shia lo to.